Diggo waama digge beetote shuchet no aade dabbechina'ot. Kafi televizhiinochan gooro beda haanena'on yecha giddetone. Haanena'on gidde beetochina tookki agemmota Saamu'el Qoccitaane. Shiichiyona no beegge haanena'o. Anno beshemmona baaron naboo tuniyona manje beet maayina'o toommoch xaa'e beet tuniyani mooyina'ona sheeroye maach tunet gatiye daakko beegatam macco moosho beqqim kuxina'och qiyon shakkiyona bi iibaariyemmoch Bongi kateme kema kemmechina'o arichitetem. Indittinona baarona naboo tuniyona gabiyoch gidde beet yeeyena'o daggoche mooko, qefo, eeyona baare buddine toommoch phuuqo boonoch beemon tiijitetem. Kaf guude giixona investimente yaabo bi qoodona damba bireet iriteena'o macce toommoch boono halliyachemmoch dabbe shuuno gawaate beetete. Haano Taaddese Wollesenbetichone, sheqqon giddeemmone. Kittinne gibene dabbechina'ona ooge daqqo ichetona no showech qeeci hinnona baare beet gibene baarena'oche ikko Ganne baarone. Ganne baare gooroch barbare shafirena'o halle beetina'o tunemmona baaro katinnimmona gabiye shuuraro doyetoye baretinono qeeciye. Ebi mallon gaachona sheeroye maachi shuuraroch giibeet giixechina'o beeto tunon no aadoch qoyto immit giixechina'o biritete. Ebi kema kemechina'o daggoche Genne Abarash Haseni, Doono Tareqeny Shaawina barena'o boono immit qoytona. Baaro waammona gishache woddelle asheena'o maamona uyoch tunemmi yeeyena'o toommoch gaacani mooyina'on bacci beetina'o tunona boono waatiyon birichi ebommi shuunoche boono wottemmocho boyetete. Gonde shalligo kudhona kaate qaamine gommona danoye immi. Dana'a ta qelloore qaakecho immi. Ashich gondo shalligii biich gaawe shalligo getone bi gonde mooyone. Yeeri mageno echihe, taatoono sheerooch giddihe. Gonde giidho halla gonda. Gonde shuuno gonda. Ebiich dha'i ee geta bish yeemmo echeba. Giishechona giidhe'i, giishechona shiijji'i. Bi maccoich gaawemmon shakkiyon Yeeriyo shunniye, asho shunniye. Kikke asheena'o beshem gooroch beshem gizoch tuniyan mooyon qefe toommoch, mooke toommoch, barbare toommoch tuniyan mooyon geddi'i baado gette beet mooyon geddi'i kemmiyete. Beshem gooroch gin ebommoyo boosh gedaachemmoch. Boonesh shiishoone boonesh wochi'i boonesh godda'i beeto baron toonone ebommo boosh xaqqameyachemmoch. Ebommo halli beet ash toommoch wotta mangisto bi daammem irmijjon deshe dabbire bi daammemmoch. Taato tuneba macco ebommi shuunena'o toommoch kupphe dabbo geddemmocho echetetem. Ebommi shuunon shuune beet asheena'o toommoch desh beetan macce kuxina'o tune gaata dabbi'i boono ciinnimmona ebo mooyon aacho qaawiyaache. Taatooch beshi'i inii dabbim kuxo beshi'i imo qaawihe. Wotta bi asheena'on beshi'i immimmona taato daammi'i ini bari asheena'on dojja beddem. Sheeron daammi beddiye. Daammi yechi'i ini 2 qemo 3 qemo woy cuuchi woy bekek daammi imen qiijena'on baach daammi'i taato izgi biito tunichi asheena'on biruphi beet no beemo tuno hakkiye. Asheena'o walla gaawe sheero shagg beddiyete beeton tagette. Ebommi gonde mooyina'on bacco ashi achona kashe toommoch wodde miixon shakkimmo tunon biriit Kaf guude iiwe yaaboch iiwona iiwe shaahe shuune yungire iibarech Doono Selemon Leggasi ebommi shuurarena'on dabbe shuuno kupphiita shuune beete itone. Doono Selemon daakkona macco me qeqqo geddemmocho shalligichitone. Iriton kettiyoch guude daqqona barbare kuxina'on yechit komito koceyona ubbe qejje kocena'och kindi shuune beeto tunon malletet no wotta Kaf guude giixona investimente yaabe hille wulleno Doono Habtamu Gebre Sillaasine. Miixi mooyina'o macco maayi toommoch bi xaayaachemmoch gibrayilo koceta shuune bee echet hinnone beeto. Andi no aafo beeti Ganne baaron tookke shiana no shiicha me qeqqo gedana no yaabochen qofechina'on kochiyona. Desh ubbe 12 dubbiyona uuche katama qejoch gibrayilon kochi shun shiiche shuun shuuraroch boonish geemoch no shaba beshet shabatoche kotani andi shuuna no beeta. Ebommi shuunena'on kettiyoch taato baach tuniyanon ubbe macce kuxina'o deegona dabbo qaawihe getono shalligichitone. Ketinato no bi daacho woyim iibira gatochina. No ketinato kuwataache. Macco gaache beeto macce gaachitinoche no shuuna beeto. Macco ta bi gaache beet gaachitino gaachi gallame kaattoona bi gaacheemmoch deeggiyo qaawihe. Ishi geto amoone, gonde mooyo bi beegi gaata, sheero maach beet mooyon bi beegi gaata, sheero maach gate daakkon bi beegi gaata, manje maaye toommoch wotta gondichi mooyo bi bacceta bi beegi gaata nooch malletono qaawihe. Eecha waanja no shuuno qaayi gaata hin sheero maach gii beet giixona yeshe beet shuurarena'on wokkiyo wushi wokaacho. Doono Habtaam yeshiyoona gatiye daakkon kettiyoch shambete gabiyoch yeeye giddesh shuuno konjo ima shuune beeto tunono malletetone. Shayoch nambaroch gaacce maayina'o, shungurton no ciini gaata, ini sebil mirton no ciini gaata, wodde gaminti gatiyo hamanone. Shayoch and ebi aaf shungurto no ciina be shabashi no beeton and ammaraaco giddiya no geta, 45 birro bedda bi keche beeti no beete. Ebi gaabet gatiyo kindi beet moo beete, bare bare mooch ando gamno nona shuuna beet moo no beete, te beet moo no beeto, no hamma beeto. Are macho otta guttino shuune beeto, kuphita shuune beeto amone. Hin baroona qaabet mooyina'ochi giishitino, shappitino, bi daniyachemmoch, ye beeto aabi qandane beeton, ebin shuuye, shuunon shuunan no beeto. And shayochena boongi katamo ingidi noochi ooga katamone, ebich gabaxo tune ba, mooko bare baakena'o, bare bare ebich gattona shuune ina, weyim giixe beetina'o gamnoona boon shinich giijemo shuuna benon. And waa beeti qidaame koti gamnon shuune mooyina beeti shayochena, gabaxo enterprise ona koce ingidi shuune beetina'o, areena'o ini shabaatoch gutte kaallo. 2400 gabaxoch ikkeyoch beddan booch giddi beet moo beeta. And biin gamno booch giddemocho boonoshi tookama shamo geto. Ini boongi baakeshi ja'ado beddana. Bi an bi kisho beeton bi giddemocho and boonishina kocha yibaata bare bareena'o. Ebichi daqqona shuune beeti shuune asheena'o. Gamnoona hinich maayi shappitino, bi daniyachemmoch gamnon booch giddemmoch no shuunabe shuuno beete. Macco bulli sheralli shuunena'on bi ciinnimmona, qihon ciinnim kuxina'och imona iibariyo qaawiheno gettete. Poolise mekkonninena'och ichebet irashittino daqqe dico baach tuniyanon showena worafon quye wullittino tunon worafe inde qejjechino Dokter Injineer Negash Waageshi gettitonem. Worafe poolise komishino moodi harche kococh kejjinne guudoch harchiyon immibe biyagit daggitateena'ona ogoge irashittine poolise mekkonninena'on diirito bitino malletete worafe taate dene moosho shakkitaanoch Miiret Maammi. Goore poolise yaabitinona harchoon daambitinona inde saajinoche degge inspekteroche bommono inspekternetoche inde inspekteroch shaaddo geddit mekkonninena'on dannito tuno getteta. Eb goorochi yibbaato geddit worafe inde qejjechino Dokter Injineer Negash Waagesh poolise nayina'ona diggittine kuxo indittine boono shuuno taate sheerona taate sheere shafron quyona quye tunon diire shafroch bo geddit yibbaatona gettitonem. Diiret mekkonninena'ona poolise nayina'o showena showe taato immit wullittinon gibeniyoona kuphittinona boono kechemmocho shallegichitonem. Showe daqqoona bommono worafe daqqoona kottete uumiyona gallame qejje shaaddo daachecho bi tunemmo diggittino quyo hakki gaatane itunem. Ebicho showe daqqoona kottet bilxiginne shaaddon gubbochona taate wullittinon giidona daamoch qaabet kuxina'ochi shallegoona shuuraaron echoch ebommono wushoch qannitino boono tunemmocho Dokter Injineer Negash Waagesh shallegichitonem. Worafe poolise komishino poolise gooreena'ona tiibet gallame qejje echinon biichona kottete riforme shuuno beshon daachecho bi tunemmoch worafe taato qaami degon ubba bi deggemmo tunono bo yibbaatocha gettitonem. Worafe diggittine qejje beere hille wullino doono Habtaamu Alim bo qoodona. Worafe daqqoona kottete diggittine uumiye shuuno shaaddemmoch poolise gooreena'o poolisena'on bechona kuphiyo qaammo tunono gettitonem. Worafe poolise komishine hille komishinereno Feqqede Beqqele bo qoodona. Shadde taato hach maccoch diggittinon quyona quyona hakkimi riforme shuunena'o konjo geda shuune beeto tunono gettitonem. Showe daqqoona kottete riforme shuuno daachecho bi tunemmoch worafe poolise komishino qamino daggitatona genje goore poolise nayina'ochi iiqqe kuphiye gattona meeti shuunena'o gaabaate beeto tunono gettitone. Komishino poolise nayina'ona beshbesheti beet daqqe dico iiqqe kuphiyona bommono barbare gaaca gaace icheno biishoch shuune beeto tunon get komishinereno. Ebiyo gubbich kuphita dabbiyemmo tunono gettitone. Dojjechina'ochi wurona gaaca gaacon quyo besheta doya dojje shuuno daachecho tunemmoch gogona shuuno qaayimmo tuno gettetem. Eb getteto Kaf guude dojjech diiddaaro keejjinne kote injoon bi geddit gooroche taammene bayyanich daakkobete. Kafi guude inde qeejjech kerirona boyech doono Kaasahun Maammi. Ebxoo bocha bo biiri tommon doye shuuno ikke baddi kuxoch baach duppemmo toonone iitune. Gatto andin gooroch bi beeti diyocheeti joocho ishe i shuuno qaayimmo tunon doono Kaasahun gettone. Baro baro ye 2017 doye yemenoch ikkikke doye kexina'och bekketi gaawe daache koberiyon gamchoona beshe daqqoochi shakkiyoocho dojjechina'o qoodoo gamnone iti doono Kaasahun. Ebich qanna diiddaaroo dojjechina'ochi buroona gaaca gaacoon quyiyoo besheta doya dojjee shuunoo daachecho tuneemmocho koonjo ii shuunoo qaayimmo tunoono biriitone. Guude dojjechina'ochi diiddaare kichach doono Temesgen Wondim bo qoodoona. Guudochi danebet 62 guttinne daqqe doyee kexina'ocheen beddimotte doyee kexo waana bekketi daache koberiyo beemon gettiichi. Ebiyeno amonona koberiyaani doyee kexinochi haddoo giishechoo toonone iitone. Ebi geto wotta dojjechino batti gabaatiya boono bede shuuno beemono bekkiimmone getona. Jechi diiddaaro bi qoodoo kechemmo tunon daakkitone. Ebiye dojjechina'o qaayinone getona boono tijjibe yagiti echeena'och woche daniyoch diiddaaro beqqim kuxona tookki i shuunet shuuno beemon getona. Echeti toommocho koonjo ima shuuneemmo tunono doono Temesgen malletitone. Diiddaarechi awuddinne genni kokose boyyoona 31nne ubbee kote injo giddet shimitte ajendeena'och ihaatiyona waammi shuune kaatton kotiyona. Biitoocono doono temezgeen biriitoone. Ciirocheno guttuma aara shabaatte doyeemenona gaawe daachoon kobeetinone geta wojjeetino daggoche Kafi Televizhino ibbaatitino immit qoyitoona. Eboommi goggiye shafiree beemo gubbich gabaatiimmi shuunoyich ubbin tiijjimmone iteete. Boono doyona gallaame hedochocheeno bareenao gogemmi gaaccimmi qiiho qoodo hakkimminao tunono getona. Aacona kubboon shiimee gaachoona ayyere shaddeyoona kirikiichiyaanoon maayi bushaartinoon xiishiyo qaayimmo tuno gettete. Ebi getteto Biraayit getteet taatecho tuniyaani pirojekto aacona showe yeshona gaache toommooch qoodiyech kuxinaona tookki goge boyye xooboon bi geddit gooroche. Sheqqoon Habtaam Woldesillaas giddeemmone. Aacona showoon gaachoona shiime guudoona Biraayit getteebeeti showe xiqqe pirojekto federaale aacona inerji ministeeroona degiyoona Kafi guude daqqoona kaacheti awudde dubbiyeenaochi phiraaboshono geddite. Phiraabosho giiti dubbiyeenao Gimbo, Shiisho Inde, Gawaattina Deechi dubbiyoo tunemmona dubbiyeenaochi bariti hiyaa ikke xuggeenaochi phiraabosho gawaateto. Ebi xuggoche tunaba oogooge gatteenaoche majaa kiceeti kuxinao harchiyoche boono danetono malletetete. Hinxoobo ooge gallaame kaattoona nooch iiqqo tuneemmone beet gaboone taash beeto. Yaw ebiyo indittinoona gaboo tuni bi tiit mooyinao aachi gaachitine toommooch beet noochi digeno amo shaahe beet mooyinaon bi tiijjit kaatteenao beetete. Betele one noochi shawo buno meetona beeti shawe aagete bi tunoona woy guude bi tunoona bune industiri oogete tunoona beeto, bune industiri buno machi beeti maashinenao boono kotemmona dambaqach kote deqqach boonoshi meni duube beeti mooyon boono daammi beeti mooyo beete, aro bedda gaawcha yibbaateeti yibbaateyo beete. Wottarooche tiyena 10 nati iqqido toommooch wuyyito gedena wussaano gogee mooyo icheetino beete. 10 natoch bedda hana hini noochi aachi irito biichemmoch biichemmone immona biichemmone getena hini gette beete annooni harchiyo immi beeti dirijjito baatuniyan beetena beqqi beet kuxinao ubbiyolla beqqi beet kuxo dambe guudocheti ina deshi dubbiyon geddi xuggo bedda beeti akaalaatenao tookki gogemmona. Yani phiraabosho gii beegaata indittinona macco aacon aabchine bi gaache beeto, gaache inane deshi beshi imo bi hakki beeto, indittinona no macco gaache beete Woshi gette beeti tafaaseso woyina Woshi gette beeti aachi kachmente raggo beetinao awudde dubbiyenaone. Indittinona no dubbiyo gaati dubbiyon daakki ina Deechi dubbiyo beete, Shiisho Inde dubbiyo beete, Gimbe dubbiyo beete geto. Ebi dubbiyenao dawich beeti hiyaa ikke xuggenao aacon aabchine boon gaache beeto, amone boono uchi beeto, boono uchi beeto aacochi xurittino beete aalle, macco aabchine aacon bi shiime yechi beeto, gofeeti aacinao ootta beetete aallete beeto toommochi indittino namo giito getone. Harchiyoche no ciinne toommon aacona tookki yeshe waabeet biyenao beetete. Eb aacona tookki yeshe waabeet biyenao yaw aacon no gaachabeet gaache hinnenaona no kitaamitoosh beet aachi aacinao booneshi xallittino xiisheeto bi tuno qayona aacona tookki yeshe waat biyenao toommocho miixoo bi shaggi beeto tunoon no daammet mooyinao beetete. Kafi guude goyo gitaamte kuyona shuune ibaariye yaaboochi magge showee keejjoona gaache guubi yungure ibaarech doono Mitikku Yiggezi aacona showoon gaachoona shiimee toommoch icheti harchiyo ooge digeno yechiito tunooniye bo malleteto. Asho shoye toommoch beemmoch aacona showoona indere moosho. Ikki asho beemmoch aaco qaawiihe, showo qaawiihe, wotta aacona showoona kicee igatena daakka tahoon barbare mooyon goda kexoon gedena ne ashich indere moobetune beto. Ebin tune ciinnimmona mooni anno kitaamitoch phiraabosho giit hinnoona hiyaa ikke dhuggenaoch inguudoch awudde dubbiyoch shaayoch Shiisho Inde shimitte dhuggoch, Gimboch uuche dhuggoone, Gawaatta shirte dhuggo, Deecha gutte dhuggo, kicoona hiyaa ikke dhuggenaoch ebi Dukira Woshi ooge aachi gaxoona woye gocona beeti showe yechi hinno, showe shiime hinno aronati ishoosha ce hammi aaco bi giimmona aachi raggo beeti barbare kashuurenaono tuneba xalle aachi uchine toommoch bi shakkii be taybon biro gedona waammoch ebi showon showona aachi gaache shuunon maccon tiqqi showo aachi gaache shuunon gaachi shuunona aachi gaannon tuneba showe gaannon dambona maccoch gaacho bimmemmoch shijjiroch beshemmoch machara aalliyane showon awi showon shijjiroch beshiyoch gamin yamo yama ana shuune toommoch harchiyo damma ana noo beti nonebet. Shoona aaconoche qaaweti daache kooberiyochi aacona showe sayinsoon quye gaacho qaawiyeti doono Mitikku Yiggezi dabbimmi wochoono beshitone. Gaanno godo nooch aacona showoonane, and guttinona no gaachan hinnoone bariita kechito. Ikkinochana showon shiime no yechi qayona macheen ebbeeto, awiyo hammiin ebbeeto, shokiin ebbeeto. Ebin wochi wodiyo qaawiye, ebin akkamo qaawiye, dawiyono qaawiye beet moon manja ano ibbateti hinnone beeto waammoch showe tiqqe bocce umiye shuunona tookki ina maccon ti ibarit hinnommona ebi kitaamitoch an showon wodiye shuuno showo machachemmoch showe sayinsona qoppe showe structure shuuno shuune ina Ebi showon wodiyo qaawiye. Ebi showon no wodito gub aro betaacon andin Bright bet projectona degi ina amiyon quye inati mulon maayo shohaano shuuno shuuniyaano tokketoye beemo ina aachi gaache shuuneena'on gishiishi masine shuuneena'on daadde becheena'on barbare mooyina'on bechiina men baad woore iduube beet aacon gar yoona goye buddooch barbare paampon woyim jenereteroon gaachoona geechi ina ashi beemmi hinne shaddo maayi bushaarittine quyetommoch yamo yama no hammaabeet noone beeto arooch wotta ande bi shuunon shuunemmoch amone barit giidoo beet ya ikke xuggooch 34,230 hektaare showoone balto. Biraabosho geddite dojjechina'o daggooche ikkeeno Boongi Yuniversiti dojjechino Tizaazu Gezzaanyine giiti biraabosho irite biichi biraabosho tunooniye boo malletetoo. Qaawe mooyo woyee moo shaahi taabbekke amo qaawiye degiyoon beteley and no arichaa beet mooy diggittino and Kafi andona wodde projektena'o achuwomo boono qaawi beeto indenabo diggittino beete getoni men diggittinoon ashowaammona diggoona shuunona noo yechaa beet mooyo gubbi bedda bi beshemmo tunegaa bi hammemmo tunegaata projekto gaawe projekto taabbi shaahi beeto. Dojjechino ebi giiti biraaboshoona guude raqqoona tunaba dubbi dubbe raqqoona beeti aacona showe gaache guudoona danee beet iriteena'o ketteemmina'one itone. Tophiyooch kotteti ubbin kicit boyye xoobo barbarittinoon yibbaatona diggittine gommona biishoch malloon qechito tunoon taate dane mooshe gaaco arichiite. Gaaco boyyo goge dambittinooch boyyo kuxiyaani diggittinoona kuphe taatoon halloocha immiyaabe qaaroona bi kichit boyyo Tophiyooch genje gooroon barbarittinoonna boo tuniyoona hallebeet politike qoco biishit iritoo tunoon biriite. Ebi iriteena'on wushiyoona showe moosheena'o toommooch tiibeet ajendeena'on guudooch bekkeebeet barbarittineena'ona taacho baach beshayibeet shalligeena'on wokkiyooch boyyewo ooge heenecho tuno malletete. Amanuel Kinfi giddeemmone. Taato kaame digge qoco beeyemmona andi goore politike qoco uuma Tophphiye macceena'o boono iritoon kotee boyyoona shalligeena'ona baach iriteena'on biisho qaawimmo tunoon ooge gibeno biich beete. Ebiyo shuunooch heechemmoch maccoon kuxoona shuraarebe danehe. Tophphiyooch kottet bullin qoodiyecho tuniit showe tiqqe boyyo no barbaraabeet mooyina'on andi goore gommona diggittine gommona biishoch no danneto keriyaani malloone. Eb mallo bulle kuxina'och qecheeto aabinona bariyaani ikkoch tiqqeeti boyyoone. Eb malloon gaachoyich itto ubba Tophphiye macceena'o qannito tunoo qaawihe. Eb mallo beet manittine qocoon niriit duubeet politike qocoon wodiyoye besheta neexiyaani no diggoon xiishoch ooge heenechone. Boyye mallo xepphe shalligeena'o toommoch showe tiqqe mashaamoon hallooch ebommono diccibe hammimmi dimokiraasi shafiroon uumiyoch ando no daggoch biinna biinnoch daggoch gebeniyoon halloona macceena'ochi ibaariyoona ikkittinonon xiishoch keriyaani heenoo biich beeyemmone. Tophphiye kiinoona koyoona ceene shaddoon deebo hakkiyaano tunoo xiisheet konjoone. Eb gommona waat daacho goore wottichona wochi mooyoon yeshoch tuniim gommo tunoono doyiton. Tophphiye macceena'o genje gooroch boyyoona ihaatiyoona boono iritoon ebommono boono mashaamaani mooyina'on biichi worganikkimmi qocech macceena'one. Tunetaana eb kiino diccibe waat gubbechet politike qoce nabo gooroche gooroch aalloona qoodech iritoo no bekko tunooch beddaha shaggite. Aagetoch miiti showeena'o ooget barittinoona kaarocheen keyoch showe tiqqe boyyoon ikke gommochommon gaachetete. No Tophphiye macceena'o ebin hallo noon maggiyaani macceena'o no tunoyich kitaamiteena'och beet no qoceena'o bekkiyechina'one. Tunetoch neexiyaani gommon deeboch ibere politike qaawona gallaamoona boyyoch imaa daamona goge gommoch bulliyoona bi qoodoon kechemmoch timo qaawihe. Tophphiye macceena'ona waati kaaroona koyeechi biyo nooch beddiye no gettemmi gooroone. Kaaro koninona besho tuniyaani mooyon duubiye biyo tunet qoodoch showe tiqqe boyye hinnoon daachacho tuniyo iriteena'on digge gommona biisho sheere dambittinon kottiyo bullich tunemmi Tophphiyen uumiyoona no bullinona goge daachacho tuniyoch degge. Tunoona ubbe kuxina'o boyyoon qoodiyecho tunemmoch ebina yishita ceegon beshiyon boyyo goge daachoch boyyo neexiyaani diggoona kupphet shoween uumiyoch. Oogetona ashuchetno ade dabbechina'o taanachich no qanna etanen odabbaito dabbitina'on shaayete hanena'on giddiya betochina tokka yagtota Samuel Qocitane echeno ade qannen odabbeemmina'one gallaame gooro tuneba.